Djavadjavay a mapuljat, na makaya tjen a na suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 6 a kayan, imaza i tua 1 a karan patje 13 a karan. 出埃及記6章1節到13節。 Pai, tevelain ti Mosi nua Cemas, ini anga ka uri cuay sa su pacun tu uri ku kudain azua huangti, uri ku savutain timadju tu semau tua ku pinili a ta'alja'aljan. Uri ku savutain timadju, saka uri timadju anga mavan a uri venilad tua ku pinili a ta'alja'aljan a kemasi tua kadjunangan nimadju aya. Ivu uta a Cemas tjai Mosi, tiaken Cemas aken. Na kipakeljang aken tjai Abraham, tjai Isak, tjai Yakubu, tu tjaljapupiculan aken a Cemas, ljakua inika ku sinipakeljang tjaiamadju a namasan paravac a ku ngadan a ti Yehova. Pai, ka sicuayan, na penenetj aken tua ku pa'aeces katiamadju, tu uri ku sipapukadjunangan tjaiamadju azua a djinaljunganan a tje'ala niamadju a kadjunangan i pasa Kanan. Saka tucu, lemangedangeda ken tua ljingaw a ki'eling nua Israel a caucau a masa sinancambuka tjaiamadju a paselapay nua se Itiputu. Pai, pa'enetj aken tua ku siniki'eces. Manasika, vaiku sa su pasemalavi a Israel a caucau tua ku kai a mayatucu, tiaken Cemas aken, uri ku pase'ilingen mun a kemasi tua paselapay nua na seman sasekauljan tjanumun a se Itiputu. Uri ku patavungen tiamadju a pakatua katepiculan a ku kinudan sa ku pase'ilingi mun. Uri masa ku pinili mun a ta'alja'aljan, au tiaken uri nu Cemas aken. Pai, nu mapase'iling anga mun a kemasi tua nu kinisancambuka a i Itiputu, ki mun a kemeljang anga tua tiaken a Cemas, a nu Cemas a pa'ulid. Pai, naki'eces anga ken tjai Abraham, tjai Isak, tjai Yakubu, manasika, tjara ku siuren mun a sakamaya a pasa tuazua kadjunangan, saka uri masan nimun anga azua kadjunangan. Tiaken Cemas aken, ayau. Ka pasemalavan ni Mosi a Israel a caucau tua patjara aicu, inika sumavanen timadju, ayatua na masuram anga tiamadju a masa kipaula tua kinisancambuka. Manasika ivuin ti Mosi nua Cemas, sau a ivu a huangti nua se Itiputu, tu nakuya nu inika pukaui timadju tua vaik a Israel a caucau a kemasi tua kadjunangan nimadju aya. Ljakua tevelai ni Mosi, nuka Israel a caucau inika kilangda tjanuaken, au siayanga a huangti, a mayanga sa ku kulungan a ivu aya. Ljakua pai, pazazekaten nua Cemas ti Mosi kati Yarun. Vaiku a pasemalaw tua Israel a caucau katua huangti nua se Itiputu. Tu tiaken a na pazazekatj tjanumun tu cimiur tua Israel a caucau a vaik a kemasi Itiputu, ayain, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 我記起了我的約。上帝說：我記起了我的約。喚醒人記得他是全能的上帝。 孫理蓮說：「舉凡那些沒有人為之挺身而出的、沒有照料的，就是我們服務的對象。」這是基督教芥菜種會創立的緣由。 該會也成為台灣第一個正式立案的社會福利機構。孫理蓮以文字訴說愛的行動，則召喚人記得與憐憫人的上帝之約， 以愛傳福音，比說什麼都來得有果效。Sinaya tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipapularuay tjanuitjen a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan a saka imaza i tua 6 a kayan, imaza i tua 5 karan. Saka tucu lemangdangdaken tua lingaw a ki'eling nua Israel a caucau a masan sinacambuka tjaiamadju a pasalapay nua se Itiputu. Pai, pa'enetj aken tua ku siniki'eces, aya tucu a kadjamadjaman a sinipalaruay a sinipasemalaw tjanuitjen. Pai, pa'enetj aken tua ku siniki'eces, ayaya Cemas a pasemalaw tjanuitjen. Saka kumalji tu namatainu a tja siselapay, kumalji a tja kipaula, a tja Cemas, tjara masizua tua kilivak, tjara masizua tua lemak tjanuitjen. Saka aicu a tja Cemas, kaulidan a Cemas, pauliulid a Cemas, nuaya a pasemalaw tjanuitjen. Lja tjen a na tja kemeljang, tja laidetu tua Cemas, kidjadjalan tua tja Cemas a paraurau. Lja ika tjen a na sekavelilj, lja ika tjen a na kituayan tua mana tja saulan i tjautua tja Cemas. Lja tjen a na mipicul, kisamulja, ayatua tjara pa'enetj itjen nua tja Cemas, ayatua sinikilivak itjen, ayatua izua siniki'eces nua Cemas tjanuitjen. Saka lja tjen a na kipalalaing a paraurau tua Cemas, pasususu tua mana pazazekatj nimadju. Saka masizua tua kilivak nuaya tjaljapazangalan, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Saka lja tjen a na remaluay tucu a kadjamadjaman tua sinipazazekatj nua tja Cemas tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen. 我曾為了什麼而與人立約？印象最深刻的約定是什麼？我曾為了什麼而與人立約？印象深刻的約定的是什麼？Sini a tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a uri tja galjuin a kinemnem, saka lja tjen a na gemalju a kinemnem a mapuljat, saka kainuli. 親愛的上主，你是永不失約、全能的上帝，你聽見軟弱、走投無路的人的哭求。當我處在困境中，求你與我同在，使我得到安慰與扶持。 Maljimalji a nia kakiljivakan nia Kama i tjarivavaw. Su ti nia Kama na paraurau, katepiculan, sun a nia Cemas. Su langdain aicu a nia parutan. Nu izua men tua nia siselapayan, nu ma'aung amen. Nu izua men tua nia kipaula, ki'aung amen. Lja sun a na kitataudan tjanuamen, paupupicul tjanuamen, uri namakay amen a namasasa, na tja pupicul, sa su tjatjakin amen. Mayaken a ki'aung. Ku ki'aung pataka su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakay tjen a misaselang, sumupu kilaruay tua kai nua Cemas, lja tjen a namangua' tucu a kadjamadjaman tua tja kinareljuayan tua kai nua Cemas, saka lja tjen a na suljivatj tucu a kadjamadjaman. Nu izua inika namalunguaq a ku kinacalisianan, lja mun a na pazekatj anga mapuljat, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji, maljimalji, lja tjen a na suljivatj tucu a tja kini'adavan. 大家平安。